के करे? की कोनी, सब्जी को स्वांज करे। अच्छा, मैं सारो लगाऊं के? ना, सारे ने की है तो कर लेसूं। और पीर में सारा ठीक है? सारा ठीक है, के बात, थे कोई कई दिनां थोड़ी आया हो, अठे ही रो। अच्छा, अरे मैं कोई स्वांज करियो जे तेरू शेयर करूं। हाँ, करो, के शेयर करो? मैं कहूँ, मको बेला फिरे तो के पार पड़े, मको मैं सोचूं कोई दुकानड़ी कर ल्यां। हाँ, कर ल्यो, सारू आच्छी बात है। आ तो मैं कद की कहन लाग री हूँ भी बेला तो पार कोन पड़े। तो लाख रुपया तो मेरे कन है, लाख में ती है काम चालनो कोनी। मैं कहूँ 50,000 रुपया तेरे पापा ने कह दे तो आपां बढ़िया काम कर ल्यां। देखो, एकर बढ़िया ना करो, आपणे पर कन्ने है नी, बित्ता लगा ल्यो, बठू कोन मांगू मैं पीसा। अरे तो आपां के राखां थोड़ियां, पुठा दे द्यांगा। तो पुठा दे द्योगा, अब लेवां, मांगां, बाने तंग करांगा, आपां भी तंग होस्यां, तो के जरूरी है? कन्ने है बित्ता लगा ल्यो, का बित्ता में होवे कोनी, छोटो कर ल्यो बिजनेस एकर, मोटो करनो कोई जरूरी तो कोनी। देख, कोई काम कुम टोरे, कोई चीज चाज ल्यावे, हेल्प लेनी पड़े। फिर बे के की लागे कोनी के, बांगो की फर्ज कोन बने के? बे के नट्टे के? तू आप आपके कनू बात साम ले। आ नट्टे कोनी जदी तो थे हिलेड़ा हो नी बठू। शाणो, मैं इयां रोज रोज गी मांगता पूरी कोनी और मन्ने आवे शर्म देखो, और ना मैं मांगू। जे थाने करनो है तो कन्ने थारे कन गुंजाइश है बित्ते में कर ल्यो, और नहीं तो फिर आगे और आवे नी तो फिर कर लियो। का तो बेलो बैठ्यो, बेलो बैठ्यो पड़्यो रूं। 50,000 रुपया ले ले, काम बढ़िया चाल जी, और आगे पुठा मोड़ द्यांगा। इमें कोई शर्म आली बात कोनी, सारी मुलक ही लेवा देवी करे। आगे लेग्या पहला बे दे दिया पुठा? कदी 12 लेग्या, कदी 15 लेग्या, कदी 16 लेग्या। बे तो द्यो एकर पुठा। जेकां गो ब्यार बढ़िया है नी, बांगा लेवा देवी चाले, इयां कोन चाले थारले तरियां। नी के गिणावे है 10 और 12, 18? कोई नेहरा गा कोन दिया, की लागूं जद दिया है। आंगो ही ब्यार बढ़िया है, मारो तो की कोनी। अरे मैं गिणाऊं कोनी, थे धक्काऊं गिणवाण लाग रिया हो। एक काम करो, पिछला रिपया नी, बे ल्याओ दे द्यो, मैं अब ल्या देसूं 50,000 रिपया थाने। आगलां गो ब्यार बढ़िया है, जद कूं मैं। अच्छा, अब बात ही आन लाग गी। नी, रिश्तो करयो जद तो लंफ के छोरी दे दी नी, जद कोन दिखे हो थाने? के कोन दिखो? तो रिश्तो करियो जद जमीन देखी, पर इयां कोन ठा हो भी छोरो की कमागे कोनी घालसी। बाप दादा की जमीन पर ऐस करेगो। आप की कमायो के? पंजी को काम करियो है के आज ताई? के मांग्यो है थारे कनू, इयां बता दियो मने। फिर को का बोले है तू? ए पूरी है नी आपगे पीरू लेगे आई हूँ मैं। थारे कनू तो बे ई कोन मांग्या कदी, खल्लां गी जोड़ी कोन ल्यार दी आज ताई कदी, करे बात है। चांच तो बियां बढ़िया चलानी सीखगी। चलो कोई बात कोनी, थोड़ी बहुत तो कमी मारे में, जदी चांच चलावे, नहीं तो तेरी तो के डोल हो। यार सारी मुलक ही उधार पीसा मांगे, जके कन बाफर पड़े है नी, वो भी मांग ले है। अरे ले रे, मांग्या बांगो करयो की है देवता, इयां तो बता दियो पीसां गो। के हिसाब किताब दूं बाने, भी बा पीसां गो के करयो है? अरे बे पाछा भी कोन दिया, कितनी बारी मांग कर ल्याई हूं मैं बां कनू। थाने आवे बातां, बोले आके, साचली सुणावे जे चड़को लागे आने को भी ना फेर। अच्छा, इंगो मतलब ओ है भी तू मेरे सागे खुश कोनी। डायरेक्ट तो के कोन सके, जे इनडायरेक्ट कवे। तो इयां करे, इतो खुश मैं भी कोनी। आपां न्यारा न्यारा हो ल्यां, सोखा रांगा, नहीं तो कोज खिंडेगी। देखो, बात ने बढ़ाओ ना, चाहे मैं खुश हूँ अर ना हूँ, पर पीसा तो थाने कोन ल्यागे द्यूं मैं। अरे मेरे पीर आलां गी एक ही शिक्षा देड़ी है, भी खड़ी आई हूँ तो पड़ी जाऊंगी। अर पड़ी जासूं, चाहे एडी हूं लेगे चोटी ताई जोर लगा लियो थे। अरे जे ज्यादा ही रड़कूं हूं नी तो मार के फड्डो ही मेटो थे, रांद काटो परने। अच्छा, संस्कार तन्ने ही दिया, माने तो की दिया ही कोनी। इयां है, ना खुश है नी तो कोई धक्को कोनी मांडा। अरे मैं क्यों मारूं? कुओ खाड कर ले, आपी जान छूट जी, मैं भी रहगे राजी कोनी। मैं क्यों कुओ खाड कर लियूं? के बात है? मैं के माड़ो कर दियो इसो? भाई तू ई घर में खुश ही कोनी, रिया दिखाण आली बात कोनी। खुश भला ही हूं और ना हूं, पर ई घर में तो रहूंगी नी। दिखाण तो लाग रही हूं और मेरो बस चलेगो नी, बिते तो दिखाऊंगी। ना, ना, मैं जुल्म कोन करां यहाँ जबरदस्ती दिखवागे, तू जा। तो थारे कारण कोन दिखाऊं, मेरे मायतां कारण दिखाण लाग रही हूँ मैं तो। तू मायतां कारण ना दिखा, मेरे कोई इतनी फसेड़ी कोन। अरे थे धक्का क्यों दियो के? खड़ी हो, जरूरत ही कोन मने, जा। अरे मैं जको खुश ना, मैं बिन कोन राखूं। तो फिर मने एक बात बताओ, पीसा खातर ही राखण लाग रिया के घर में? पीसा खातर कोनी, मन ध्यान कोनी, तेरे में ज्यादा संस्कार है, मेरे में कम है। संस्कार की के बात आ गई? अरे थारे पीसा को ही लाग गयो है। बे ला दूं जद तो घणा ही राजी रे लियो थे। तू खुश कोनी मेरे सागे। है कि तू 10 मिनट रुक यार, मैं भी आऊँ। बेटा सालू, विक्की जी। कुण है? राम राम। राम राम। बैठो, बैठो जी, बैठो, बैठो। या विक्की जी, घबराएड़ा सा कियां हो रहे हो? टेंशन सी कियां ले रखी है? घरे तो ठीक ठाक है नी? ना जी, ठीक है घरे सारा, तो थे चाणचके ही कियां आणो करियो? चाणचके ही तो बेटा इयां है नी के अबको फसल ठीक होई, तो मैं इयां सोच्यो भी पतो ले ल्यां विक्की जी के ना, कोई करो ब्याह टोरो तो बता दियो, संकियो ना, क्योंकि फसल आच्छी हुई है, तो कोई 2 रुपया को सारो लगाणो है तो, क्योंकि बेटी को घर है तो इयां नी के मेरो फर्ज बणे, कोई थे करो ब्याह टोरो तो मने बताओ। देखो जी, संकियो ना, म्हारो तो फर्ज बणे भी औलाद सुख शांति ऊं घरे बसे, जे कोई जरूरत होए तो बिने सारो देणो। देखो जी, सालू है संकालू, बात तो जब पड़ती ही नी, तो ही बाप ही मांगनू पीसा मांगती, क्योंकि संकती मेकनू मांगती कोनी। जब मैं ये सोच्यो विक्की जी ने कह द्यां, तो जरूरत है तो बेटा संकियो ना थे। बेटा, आज थोड़ो सो मैं हूँ जल्दी का मां, तो इयां करो बेटा, सालू ने बुला द्यो, तो कोई 5 मिनट बेटी सागे को सुख दुख की कर ल्यां। विक्की जी, या टेंशन सी में कियां लागो हो? सालू ने बुला द्यो, क्या घरे कोनी? के बात होगी, इयां के सोचो हो? ना, ना, सोचां तो के हां, वो सही बात है थारी, घरे कोनी, बिने काकी घर कानी गेड़ी है, मैं बुला ल्याऊँ। कोई नी, बुला लियो। और थे 5 मिनट रुको। हाँ, ठीक, ठीक। अभी ल्याऊँ बुला के। ठीक, ठीक, ठीक। क्या विक्की? के यां ढूंढतो फिरे, के बात है, क्या मुंह लटका राख्यो है? यार, के बताऊं, बहुत मोटी गलती होगी। अरे, बा तो जाणू मैं गलती यार तन्ने, गलती करे किसे दिन कोनी तू। अब बता, अब किसी गलती करी है कि बताओ तो कोई हल निकालांगा। यार, के बताऊं, बताण ज्यूं है ही कोनी। भगवान सारो कीं दे दियो, फेर ही मेरूं सामण ही कोन लाग रियो। अरे, वो तो कोई बात कोनी, पर अब है जिकी बात बता दे। गलती बतायां कोई हल निकालांगा, नहीं तो बात बोली बध जेली कई बारी। यार, मैं कोई दुकान खोलनी। अच्छा। तो लाख रुपया तो मेरे कन हा, मैं तेरी भाभी ने कह्यो भी 50,000 रुपया तेरे पापा ऊं दिरा दे। फिर? फेर बा के भी मैं तो कोन मांगूं, थाने शर्म आणी चाहिए, लारे भी थे रुपया ले राख्या, बे ही दे जिया कोनी। तो हाँ, तो सही कह भाभी, में के रोळो है तो? नहीं, भाभी तो सही कह, पर मैं यार जोश जोश में बिन अपमानित कर दी बोली, मैं कह्यो जा, जे इयां मेरे सागे खुश ना है, मेरी सहायता ना कर सके तो टप जा, कुओ खाड कर ले। यार मैं तो बोळो कीं कह दियो यार, अब के बताऊं तने। तो कह दियो तो अब रोयां तो कीं कोनी होए नी, तू घरे जा, बाप के गाम गई होणी, कोई बात कोनी, 2-4 दिन ठंडी मीठी हो जासी, आ जागी आपी पाछी। अरे गाम कोन गई, थोड़ी देर बाद बीं पापा आ गया मिलण। अच्छा। कुदरती। बे मन आगे के बटाऊ म्हारे कन 2 रुपया को स्वांज वेर, कोई थान रुपया चाहिए तो बता दियो, हेल्प करण आया। अब बे पूछे बेटी कठे, के बताऊं बान मैं? अरे वाह यार, अच्छो आदमी निकल्यो यार तू तो, हैं? चलो कोई बात कोनी, तू घरे चाल, मैं ले ज्याऊँ भाभी ने, जा। यार तू जल्दी ढूंढ के ले आई। मैं अपने आप ले आऊंगा, तू जा। कोई नहीं। तेरो एहसान कोन भूलूं। हाँ, हाँ, ठीक है, आइंदा ध्यान राखो नी बात को। मैं माफी मांग लूंगा, कदी ओळमो कोनी आण दूं। कोई नहीं, जा तो फेर मैं ले आऊंगा अभी, जा। ठीक है? ठीक है भाई। हाँ, कोई नहीं, जा घरे जा। टावड़ो बेटो यहाँ एकलो ही कियां आवे? के बात बेटा, सालू आई कोनी? ना, सालू आवे है, बा थोड़ी होळे होळे चाले ही ज्यादा। आण लाग री है, कही है यो बिन मैं। अच्छा। तो बा आवे इत्ते मैं चाय बणा दूं? ना बेटा, चाय की तो कोन लोड़, बेटी ऊं कोई 2 मिनट हताई कर ल्यां। अच्छा। और आपणा में पाणी है के? हाँ, है। राम राम पिताजी। राम राम बेटा, राम राम। और किन्ने गेड़ा? मैं तो पड़ोस में गेड़ी काकी रंग घरे। अरे तो बैठ जाओ, क्यों गयो खड़्या, क्यां में हो गया? बैठ जाओ। और मां रे की है पिताजी? हाँ, सारा ठीक है। मैं तो आज बियां तो आयो जल्दबाजी सी में ही। अच्छा। तो राजी खुशी है? हाँ, राजी खुशी है। मैं या सोच्यो भी अबके आपणे फसल हुई है अच्छी। अच्छा। तो जद यां सोचां भी कोई बटाऊ जे कारोबार की सोचे, तो कोई 2 रुपया को सारो लगा द्यां, क्यूं करना अच्छी गुंजाइश है। ले, आ तो पिताजी बा ई बात मन आळी बात कह दी थे। आज दिनगे ई जिक्र करे हा बे मेरे आगे, के बिजनेस कर लेवां, कोई स्वांज करियो है के मैं थोड़ो मोटो, और काम चाल जीसी बढ़िया। कोई नी पिताजी, देख लियो जे 2 रुपया की गुंजाइश है तो लगा दिन के मैं तो देखूं टेंशन सी में, के करने है। टेंशन कैंकी होई पिताजी, खांवता पींवता के, मैं तो बढ़िया जमा राजी खुशी हां दोनों जणा। ओ तो थोड़ो सो थाने ध्यान है, फिर बिजनेस करे जद यां हो जे टेंशन भी किसोक चालेगो, कियां शुरू करां और है, तो ई कारण की ये भी छोटी छोटी बातां ले ले टेंशन। घणी कोनी म्हाने, ना करे करो इतनी फिकर। और कोई चा पाणी पी के थे? ना बेटा, चा पाणी कोनी पीऊं। मैं तो कहूं जे बेटी जे सुखी घर में बसण लाग री है नी, तो मैं तो घी खाया पर हो जावां। पिताजी, घर कोनी ओ तो मन्ने तो थे स्वर्ग ही ढूंढ के दियो है। सातों सुख है, कोई कमी कोनी। इतनी तो मैं बठे ही राजी कोनी जितनी अठे रहण लाग री हूँ। चलो बेटा, बहुत बढ़िया बात है। इसी बात सुणां नी जे मैं तो यां एकर यां लागे जाणे बहुत अच्छा घर में यानी कि संपर्क जुड़ गया। हाँ, बढ़िया तो पिताजी। हाँ। तो आयेड़ा बैठे हो थे रात रात? बैठो तो कोनी बेटी, मैं तो यां जल्दबाजी में आयो। तो जेब में हाथ थे, 5-25 ना, रेण दियो, इसा तो थे आया हो, चा को गुटको तो पियो कोनी। नहीं बेटा, चा कोनी पीऊं। चलो, चा ना पियो तो आगे गेड़ा आ जियो, फिर रात रात रह के जाइयो। जरूर बेटा, जरूर, हाँ, जरूर। ठीक है। ना टेंशन लियो इतनी, जीमता जी कोनी तुड़ी करूं थारी मैं। बा ई आगी नी संस्कारां री बात। अरे तो कोई नी, अब यां रो क्यां मियो? इतनी भी कोई कोनी मोटी बात, इसी होती रेवे छोटी मोटी बात। अरे मैं कठे बुरो मानी हूँ, अरे बुरो मानूं और तो आऊं और भी कोनी मैं। कोई नी, चुप हो जाओ। मन्ने माफ कर दे, बहुत मोटी गलती कर दी। एक तो कमावां कोनी, ऊपर यूं अनाप शनाप बोलां भी हां। तो गलती तो हुई है श्याणो थारूं, आ तो मैं ही कहण लाग री हूँ। अरे पर खुशी की बात है भी थाने एहसास हो गयो ई गलती को, भी थारूं गलती हुई है। देखो मैं थाने सुणा के राजी कोनी, पर थे भी चीज ने समझो नी, भी मैं जाके बठे रोज रोज झोली फैलाऊं, हाथ मांडूं, तो ईं में थारी बेइज्जती है। जमीन जायदाद देख के छोरी दे दी, तो ईं को मतलब ओ थोड़ी है भी बांगे घर पर ही मुंह धो लियां, म्हारो भी तो कीं फर्ज बणे। आ ई तो मैं कहण लाग री हूँ नी, मेरी दो बहनां और है, बे भी ब्याईड़ी है, बे बटाऊ कदी आगे बठे पंजी कोनी मांगी आज ताईं। अर मैं थारे मुंह के सामने कित्ती बारी पीसा लेके आई और पाछा कोनी दिया बे। फिर भी आ देखो पिताजी पीसा होता आप आया है नी देण खातर थाने, तो आपां ने तो कहण की जरूरत ही कोनी। चलो मायत, कोई नी। मायत कदी आपकी औलाद ने दुखी देख के राजी कोनी। देख ले, आपकी जाण में फुल जमीन आळां घरे ब्याह दी, आज ही सोचे भी मेरी बेटी खुश रेवे, जो चला गया है के पैसा ले लियो। चलो कोई नी, थे यां ना करो अब, मैं चा बणाऊं थारे खातर। अरे इतनी भी दुखी कोनी मैं, घणी राजी हूं ई घर में आगे। आ तो ठीक है, कोई नी, थाने सुधारण खातर माड़ी मोटी सुणाणी पड़ जे, पर ऊपरला मन ऊं सुणाऊं। चुप हो जाइयो, ना रो। हाँ, सुणो है के? के हो गयो तो अब? अरे ये मुंह क्यां में लटका राख्यो है? कोनी नाराज मैं, कह तो दियो, सावळ कर लियो इन्ने। अरे तू नाराज कोनी, अब तो मैं ही नाराज हूँ। थे नाराज हो? के बात, इसो के हो गयो? मेरे कहणे को मतलब है भी मैं तन्ने सारे ढूंढ गयो, मन्ने कोनी लादी, भी टोरू ने कियां लादी, तू कठे ही? ओहो, अरे श्याणो घरूं निकळी नी मैं जद, टोरू मिल गयो राह में मन्ने थोड़ी सी दूर चालता ही। फिर वो बात पूछण लाग्यो के बात होगी, बिने बताई सारी बात, जद वो कह गाम गुम किने ही ना जाओ, यूं ही बेइज्जती होसी बठे ताईं बात पूगेगी। वो आपके घरे ले गयो के गुस्सो 2 मिनट को है भाई जी, आप ही ढूंढता आ जीसी थाने, इत्ते थे घरे चालो आपणे। अर बाद में दूसर वो गयो देखण खातर भी थे ढूंढो कोनी, जद थे आ ई गया हा, फिर वो आगे मन्ने कह दियो के थारे पिताजी और आ रह्या है घरे, भाई जी थाने ढूंढण लाग रह्या गळियां में। इतनी की बात ही, अब तो बेम दूर हो गयो होणो। बेम तो हो गयो, फिर ईंगो मतलब मेरूं तो टोरू श्याणो है। तो श्याणो तो ले टोरू भी है, थे भी श्याणा ही हो, कोई बात कोनी, इसी तो कई बारी हो जे ले। अर पहलां कोनी, अब तो जमा श्याणा हो थे। नहीं, मैं तो के है, तैं ई साम राख्यो घर, श्याणी तो तू ही है, नीस तो इतो करे बाद लोग सीधा पीर ही उड़ जे। पीर तो कोनी जाऊं मैं। समझदार रहे तू। अब बात फिर संस्कारां पर आगी नी, संस्कार बहुत अच्छा देड़ा है, इसो कोनी होण दूं मैं। चलो थे डांगरां ने पाणी पिया र आओ, मैं।